Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan, sehat badan, sehat pikiran, penuh dengan keyakinan, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam. Tak lupa dan tak bosan kita meminta dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam yang selalu kita ucapkan senantiasa selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu per satu mengingat watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang sangat-sangat lôn tuan hormati. Kemudian juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Kemudian yang lôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama selaku KUA yang na di kecamatan geutanyoe nyoe yang ka hadir, yang sangat ulôn tuan muliakan. Dan kepada gurée-gurée lôn tuan yang laén, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée MC, nyang ka geuhôi ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena ileumé nyang saat nyoe Allah peusinggah keu ulôn tuan. Ibu Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah. Pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan enteuk, kadang silap lidah lôn tuan, atau lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah. Peu ka ibu bapak peumeuah? Alhamdulillah. Kemudian malam nyoe ibu bapak, nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Sebab mungkin bertatap muka secara langsung tanyoe lagée malam nyoe itu belum pernah. Nyoe kali pertama lôn hadir keunoe u Alue Kuyun, boleh jadi dan tak tertutup kemungkinan ini kali yang terakhir. Kadang, mungkin walau demikian na sebahagian ibu bapak kadang-kadang na meukalon-kalon video lôn bak TikTok nyang ipeuék-ipeuék lé awak nyoe. Na kadang awak nyoe kalon-kalon bak YouTube, nyoe kadang teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantong sebagai ulang kaji enteuk, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu, bapak, abang, kakak nyang ka hadir keunoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya, dalam rangka ulang tahun pemuda tapeugot acara keagamaan. Teuingat lôn tuan ibu bapak, satu riwayat dikatakan bahwa ketika Nabi geutanyoe Mi'raj, sebab muda adik-adik lôn tuan para pemuda deh, ketika Nabi tanyoe Mi'raj, Isra wal Mi'raj itu tembus Nabi tiga alam, alam dunia, alam malakut, dan alam lahut atau alam ketuhanan. Alam dunia, perjalanan Nabi dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Sementara alam malakut, perjalanan Nabi dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha. Dari Sidratil Muntaha sampai ke aras kursi, sampai ke Mustawa, itu disebut dengan alam lahut, alam jabarut, alam ketuhanan. Di ketika Nabi tanyoe berada di posisi alam jabarut, alam lahut, ketika itu malaikat Jibril hana ikut serta dengan Nabi tanyoe. Sebab malaikat Jibril nyang bisa peungon Nabi ot Sidratil Muntaha, karena itu alamnya alam malaikat. Hana bisa lewat Nabi tanyoe watée, peu nan ji, malaikat Jibril watée. Sampai geupeuleueh jaroe malaikat Jibril. Ya, geumat geupeuleueh jaroe malaikat Jibril, "Muhammad, lanjut ke depan, Muhammad." Ka ujeuen na? Ka ujeuen. Malaén hurga. Diujeuen pi meukeunong. Dah kongkon ti até. Pakon hana bunoe. Oh, ujeuen. Ibu-ibu nyang na mè aneuk miet, tamong dalam teras masjid, kalau hana teumpat tanyoe inan, ubé onda woe ju. Daripada demam, daripada demam. Ah, cuba minah dilée, cuba minah dilée. Ada siapa lagi? Ayo kita lanjut je, nanti panjang itu kerja nanti tahu orangnya. Jadi dah, ketika malaikat Jibril sampai ke Sidratil Muntaha, kan Nabi tanyoe geuyue lé malaikat Jibril, "Muhammad, ke depan Muhammad. Lôn hana bisa ikut. Karena nyoe ka beda alam, Muhammad, nyoe kon alam lôn lé. Apabila lôn lewat, Muhammad, ke atas sana, maka saya akan terbakar dengan cahaya. Engkau dimuliakan oleh Allah, ya Rasulullah. Bisa menembus tiga alam sekaligus. Silakan, Muhammad. Allah yang akan membimbingmu untuk engkau sampai menghadap-Nya nanti." Maka bak watée nyan Nabi tanyoe ibu bapak maju ke ujung Sidratil Muntaha, kemudian turunlah satu awan yang begitu cantik warnanya, putih bersih. Dibalutlah Nabi kita oleh awan nyoe, nyoe yang lam riwayat geupeunan deungon rafraf. Dibalut Nabi oleh rafraf, diangkat Nabi dari hijab ke hijab, dari hijab ke hijab, dioper oleh malaikat muqarrabun ketika itu. Bak watée nyan ibu bapak, sampai singkat cerita, nyoe nyang peureulée takeuneuk peugah, Nabi tanyoe watée nyan sampai ke aras kursi. Mustawa, aras kursi, aras kursi itu tempat yang datar, yang tak ada seorang makhluk pun di sana. Bak watée nyan ibu bapak, Nabi geutanyoe deuh geukalon cahaya di dalam aras. Nabi deuh geukalon cahaya, kemudian ada seorang pemuda yang hana laén watée nyan Nabi ngon pemuda nyan. Tapi Nabi tak tahu siapa pemuda itu. Hana geuteupeue lé Nabi tanyoe. Bukan jalan bareng dari kota Mekah naik ke dia. Hana, cekainan. Jadi bak watée nyan geukalon lé Nabi, na sidroe pemuda yang gadôh dalam cahaya aras nyan. Sampai Nabi tanyoe bertanya bak Allah Taala, "Ya Allah, siapakah pemuda yang hilang dalam cahaya aras-Mu ini, ya Allah? Tempatnya lebih mulia daripada yang lain Engkau letakkan. Timang dan teumpat, peue nyoe sidroe Nabi, ya Allah? Apakah pemuda ini seorang malaikat? Apakah pemuda ini seorang orang yang alim, yang dekat dengan-Mu? Oh, geujaweueb watée nyan lé Allah Taala, ibu bapak, "Muhammad, pemuda nyan, Muhammad, kon sidroe Nabi. Dia juga bukan seorang rasul, dia juga bukan jelmaan malaikat, tapi itu adalah seorang pemuda yang Kuletakkan tempatnya dalam cahaya aras, bak watée di dunia sidroe pemuda yang di mana mereka itu selalu hatinya terpaut dengan masjid." Seorang pemuda yang hatinya terpaut dengan masjid, lidahnya basah dengan zikir, dan tak pernah dipeuweueh até ureueng tuha. Lé deh, ya? Nyan lé deh, di luwa mandum. Sidroe pemuda yang geupeuduek lé Allah jauh lebih mulia, ya, dibandingkan yang lain, yaitu pemuda yang di mana watée udép dalam donya, hatinya senantiasa terpaut dengan masjid. Mana terpaut dengan masjid nyoe peue, teungku? Ketika tamong lam masjid merasa ketenangan batin. Hana bagah teubiet. Watée aneuk muda nyang model lagée nyoe tamong lam masjid lagée seolah-olah ungkot tapasoe dalam akuarium. Ketika ikan kita isi dalam akuarium, takeuneuk drop balék, dimeuusaha ungkot nyan teutap han tateumé drop. Pakon? Mangat iji dalam akuarium nyan. Galak. Bukanlah seorang pemuda yang masuk ke masjid ibarat seperti burung, cicém tapeutamong dalam umpung. Walau dari meuh tapeugot umpung tapeutamong cicém, tetap cicém nyan selalu berusaha untuk mencari jalan keluar. Tak betah mereka di sana. Nyan, nyan ada dendam bandum. Nyang toh pemuda nyan deh, nyang toh pemuda nyan, abang? Pemuda nyoe ialah umu 18 sampai 40 thon. Nyan mantong ikira pemuda. Di ateueh 40, teungku, ureueng tuha. Di bawah 18 remaja. Di bawah remaja, aneuk miet. Bawah aneuk miet, aneuk miet jih. Malah nyang beudeukeun. Aneuk miet, baru mak aneuk miet, baru yah aneuk miet. Ha, gitu. Ada ya? Hati terpaut dengan masjid. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum. Alhamdulillah malam nyoe. Awak-awak nyoe yang mulia. Na teugrak lam hati tapeugot acara ulang tahun pemuda, tapeugot dakwah agama. Nyang thon dilée tapeugot main bola. Nyang thon nyoe tapeugot ceramah agama. Kalau bisa, dek, nyoe kalau bisa. Kalau bisa, tahun ke depan nanti, kon teungku laén nyang tampil inoe, tapi kalian yang melaksanakan sayembara di sini. Para pemuda nyang lagak inoe, azan, peugot lomba seumayang suboh, peugot lomba seumayang mahé. Jadi sigohlom trok thon nyang tapeugot nyan kiban, teungku? Peugot majlis taklim pemuda. Itu peugot majlis taklim pemuda. Eh kan? Peugét 10 boh keulompok atau peugét tujoh boh keulompok, mita teungku tujoh droe, yue peuteupat teumpat ie seumayang tanyoe, tueng ie seumayang. Yue peuteupat Fatihah tanyoe, yue peuteupat ayat seumayang, yue peuteupat pakri cara niet tanyoe tueng ie seumayang, niet seumayang, dan bagaimana caranya kita bisa sembahyang jenazah. Kalau mau kalian demikian, yakin lôn, lhée buleuen, lhée buleuen, bisa awak nyoe dong imum ketika ureueng chik awak nyoe teungoh kembali kepada Allah. Yakinlah kalian. Meurunoe. Mita teungku. Iji meurunoe hana musti bak balai-balai. Nyoe na dua boh tingkat, inan taboh teumpu. Nyoe lam tram tinggi taboh teumpu. Nyan lam nyan taboh teumpu. Nyang meurunoe azan, meurunoe azan. Soe nyang lagak-lagak su tampil keu azan, bék takarak cit nyang hana gét su tayue azan. Iji dah piléh-piléh cit. Nyoe aneuk muda-muda, sebab ramé kapasitas pemuda-pemuda kita yang cantik suaranya. Cuman hana cukup mental. Pakon hana cukup? Hantom diazan. Takon keu ragu. Mandum tanyoe, dek, carông azan, tapi ragu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheueh nyan baru asyhadu an la, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Asyhadu an la, asyhadu anna. Inan, pakon hantom teuhadap. Coba peugét sayembara lagée nyan tiga. Malam kalian di sini peugét sayembara sepatah kata. Sembai sayembara seumayang manyét, uroe meu'en bola. Malam acara keagamaan, siang acara keduniaan. Dunia dan akhirat kita temukan adanya. Oh ya Allah, ya Karim, luar biasa. Kalau tém teungoh lagée nyan. Jong pakat awak nyoe na aneuk muda, hai kan? Jotet, peugét 10 boh keulompok, mita 10 droe teungku, teungku lam gampông tanyoe mantong nyoe. Nyang aneuk muda nyoe nyang cocok teungku beumuda cit. Tik teungku tuha han cocok droe. Di surah lé, oh, lé kon, lé kon, lé teumanyong apa? Han tateumanyong meukheun-kheun até nyoe. Takeuneuk teumanyong ka tuha. Nampak nyang muda, nyang bisa awak nyoe muayang. Sebab ngaji sambil muayang nyan bagah itamong lagée tanyoe aneuk muda nyoe. Serius that hana bisa ngaji. Duek preh keu teuada aju na. Malam teungoh sana jali. Paki cit sarang muayang beubisa beu. Lagée nyan ini, cobalah ya. Seorang pemuda yang bisa hatinya terpaut dengan masjid, galak jak u masjid, merayakan acara-acara yang ada di masjid, kalian ikut serta. Mudah-mudahan kalian yang na malam nyoe untuk pemakmur masjid dan pemakmur syiar agama ialah bagian daripada pemuda yang geukalon lé Rasulullah hilang dalam cahaya aras teungoh. Amin ya Rabbal Alamin. Leubeh teumpat awak nyoe mudah-mudahan geupeuduek lé Allah Subhanahu wa Taala. Na jamaah, tanyoe jak jamaah. Dak pada dang payek-payek i rumoh hana cit, oh. Woe tanyoe ji GS umpama ji meu'en-meu'en keudeh u Meulaboh, kadang lewat tanyoe keunoe, enteuk inoe teuma nyang meugreb, piôh ju. Tapi ngon saboh catatan. Kalau tanyoe adek gohlom jeuet lom bisa dong keu imum, kalau bisa bék dong di likot imum. Takon, nyang dong di likot imum nyan bah keuh ureuëng nyang bisa gantoe imum. Sabab posisi jih lagée nyoe kalau meujamaah nyoe, dek, ya. Meujamaah nyoe ji aturannya, aturan berjamaah. So mantong nyang dong imum, nyang di likot imum nyan beu itu'oh cara tegur imum. Teukeudi salah imum, itu'oh tegur. Teukeudi bateue seumayang imum, itu'oh gantoe. Bék enteuk tegur tatem tapi han tatu'oh. Contoh, imum salah baca ayat atau ragu ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، sampai ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع. Tok bak yadu' ragu imum. Yadu'. Yadu'. فذلك الذي يدع. Yadu'. Tanyoe likot, tanyoe likot tulông imum. Kadang-kadang tanyoe kon tatulông, tapeukhém. Tacukéh ngon dak. Kon meujahannam dak makmum. Imum meukarat tanyoe tulông. Dan beutatu'oh cara tulông. Bék enteuk yadu', yadu', tanyoe i likot. Cok mantong ju ayat laén. Bateue seumayang. Paki cit teungku cara tasambung ayat. Meunyoe tanyoe hana carông ayat, paki tasambung ayat. Maka ureuëng dong di likot imum, seubeutoi jih orang yang bernilai imam tu sedikit tidaknya dia tahu menghafal ayat. Maka i tanyoe imum, so mantong nyoe adik-adik lôn teungoh nyang dong keu imum, dek, paksa atau ujoe keu atau biasakan kalian membaca ayat yang lumrah orang lain menghafalnya. Untuk peue? Supaya meunyoe teukeudi silap na ureuëng bantu. Nyoe i tanyoe seumayang, tanyoe apai Quran, nyang di likot hana apai. Meutacok teuh ayat umpama jih Al-Baqarah, soe nyang apai? Atau An-Nisa, hana soe nyang apai. Enteuk meulolokan jih tanyoe inan. Hana leuh-leuh. Ayo, yadu', yadu'. Itu kan dah nyebut. Yadu'ul yatim. Ini kot. Bawa dia. Oh, yadu'ul yatim. Dia fikir yadu'ul miskin. Ya. Tapi nah. Ada, eh? Jak nyoe masjid, pohon nyoe masjid. Ah, je nyan. Kemudian, yang seterusnya apa? Watée imum umpama jih intik pada doa tegur. Watée imum kadang salah tuju. Kona yang biasa, eh? Kadang meukarak-karak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، آمين. كفوا أحد، الله أكبر، سمع الله لمن حمده. Eh, kalau kancang-kancang apa ni nah? Kadang ruku' hana meuteumé, langsung itu jut. Tanyoe di likot, lah mak uyup baju imumnya. Kon lagée nyan tanyoe, lati tanyoe. Uma hana lé ruku' apa? I tanyoe nyoe kiban na, bite bak imum, beutatu'oh cara bite. Bèk enteuk ban disujut, ho, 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 keunan, ho, ruku' kadang, bateue seumayang. Kiban cit. Ban disujut imum, subhanallah. Imum nyang ka sujut tinggai Allah, ruku' tinggai. Nah, ya. Tanyoe nyang likot kiban, tunggu, intizar, tunggu imam. Imam sempurnakan sujudnya. Sempurnakan sujud dua go, ibalik baru lom qada, ikut lagi kita dengan imam nanti. Lagèe nyan. Nyang beudoa ya, tanyoe dong i likot imum ya. Bèk peukim jih. Tanyoe biasa deh. Cit ka tabiat tanyoe aneuk ureuëng Aceh, apa kita peugah ni. Bèk teungku imum salah, ngon di samping salah meugigit lagi. Biasa kon, kon na bak seumayang tarawih nyang 15 watèe bak witir kon na kunut. Di teungku imum, imum muda, imum ayang tu kan. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah. Jatah cit kunut. Upanyang tu mah Allah, ha. Allah. Ipiké ka sujud. Ideh ka mak-mak tiot mandum yang dikot deh. Ideh bawa jaga. Mak yang lain juga nak putih mah. Tengok baik dia lagi dah. Hai putih kan dugu. Nyoe ai teuh kem ju. Mana yang di mana buat? Sebab perkara yang sulit kita menahan yang ke kem. Kem hana kita putih, mati hana kita putih. Nah, itu penting ke? Nah, ya? Ya, ya. Kemudian seterusnya, kalau seandai imam batal seumayang kiban, batal seumayang kiban. Kiban cara tagantoe imum, bumuphom ceritanya i likot. Makanya pahalanya na majelis taklim. Allahu Akbar. Tanyoe i likot. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lepas ni cicak dia tu. Dah putai ku gulu bu pati bajèe teungku imum i likot. Ayo tanyoe i likot lah mak gata apa itu. Tu kata teungku imum ada mak. Macam ayo ni. Nyoe paki sari teucara tabicé bak imum kada imum ka bateue seumayang meunanggung najis. Bèk ngon subhanallah. Beda nyang likot, subhanallah. Kamoe imum kamoe piké salah Fatihah. Pan masalah nang dalam. Ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tanyoe di likot, subhanallah. Kamoe pikiran kamoe imum ah? A'udzubillah, kadang hana tutup. A'udzubillahi minasyaitan. Tanyoe di likot subhanallah. Nyoe meunyoe sulét teungku imum bincang geubalék keu. Nyang subhan-subhan masuk. Wah puana tu nah. Iji kon lagèe nyan cara tam keuneuk tam na. Cara tam han tatu'oh. Kiban cara tam eh. Watèe dong imum lagèe nyoe. Kemudian nyoe-nyoe imum. Tanyoe di teungku imum. Buet èk cicak di bajèe teungku imum. Tanyoe jalan keu pinggir teungku imam. Ingat masalah jalan lé nyoe. Satu, dua. Piôh siat. Satu, dua. Nyang satu, dua bèk kheun. Beutôi bak ayat nyan mama peugah. Enteuk bèk satu, dua. Satu, dua. Bateue seumayang. Nyan lôn peugah. Bèk meuturot-turot lé boh. Satu, dua. Nyang imum inan. Satu, dua. Tanyoe imum apabila gob ka na i sampéng, tanyoe sampai tadong lé nyan. Mita ureueng ju. Tapi, nyan na masalah tanyoe. Beda meudakwah mainan. Peubuet mainan na ka imum. Bah. Jak uluwa suet bajèe, suet ija krông, toh nyang hana bèrèh, ka bateue. Ka lheueh ku ék inoe teungku, hana tém trôn imum, kiban teungku? Cukéh lom. Kadang khusyuk dah. Hana cit itém teungku, cukéh lom. Hana cit, cukéh lom. Ka lheueh ku cukéh, hana cit itém peulabeuen ju. Ribet. Mulo, mulo, mulo. Nak seumayang teugét bak mulo-mulo. Trok kantor Kapolsek malèe deungon. Kenapa Pak berkelahi, Pak? Apa Pak tunggang sampôh, Pak? Dah saya naik ke tepi nyan, dak turun-turun. Kucukéh tiga kali, dak turun. Kupeulabu laju, Pak. Kamu kurang hancur, katanya. Baik, bagi cit teungku, meunyoe hai tem tron imum, atas kita kembali, atas balik, niat tanyoe farak tak mengikuti imam. Akhirnya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, pertama, tidak pemuda yang hatinya terpaut dengan masjid. Yang kedua, yang di mana lidahnya basah dengan zikir. Zikrullah. Zikir yang paling cantik, yang paling afdal, yang paling baik disebutkan oleh Allah. Kan itu, "Fa'lam annahu la ilaha illa, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Sebab zikir nyoe, ibu bapak, la ilaha illallah nyoe paling mudah dek taucapkan. Paling mudah. Sigoe buka babah selesai malu. Siucap berarti. La ilaha illallah. Hana payah tôb lé babah. Sigoe buka habéh ka tu. Peugah ngon subhanallah. Padum goe buka? Subha. Dara. Subha. Meunyoe nyoe, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Geuhnyan. Jadi, orang yang lidahnya basah dengan zikir, ureueng nyang tem meuzikir hana musti berjamaah, oh, meujamaah jeuet cit, hana meujamaah pih hana jeuet keupeue. Di rumoh na, lheueh seumayang tatem hana lheueh meulhèe goe. Ka lagèe, oh, hana lheueh lhèe goe, umpama jih meudua goe, watèe tajak ngon honda na meusigoe. Nyoe dari banmandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kita basahkan lidah dengan zikir. Oh ya Allah, tempat nanti disediakan oleh Allah tinggi sekali adanya. Hai, hai, hai. Cuman, ya. Coba. Kita nyoe inoe na baca-baca Samadiyah. Na, hana? Ha, coba Samadiyah, kon nan, tu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yakun kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, kon kan dia, kan? Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon nan, ya? Nyan dah jeuet adék bang lôn, ureueng bandum ngon adék ngon teungku-teungku. Apabila tanyoe khalifah zikir, jangan terlalu lambat. Dan jangan terlalu cepat. Daripada peutimang ureueng ramé. Bèk terlalu bagah, bèk terlalu langsam. Meunyoe terlalu langsam, iwoe keuh. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Nyoe meunyoe lagèe nyoe tanyoe meuratéb aneuk muda, iwoe kon jih dong wok ngon-ngon ni pakat. Oh, dan hana peugah-peugah, bungong-bungong ni. Khairul umuri awsatu. Sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Dan meunyoe lagèe nyoe tameuratéb bèk meujamaah bak sidroe tanyoe. Hana timang. Tanyoe geuyue cit beuteuga meuratéb, Abang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuteuga cit, keupeue? Untuk taparoh jén. Tanyoe ureueng meujén. Beda ngon gurée-gurée tanyoe, gurée tanyoe seb ngon tafakur. Beliau berzikir kepada Allah, tak apa-apa, tak sanggup beliau menjaga batin. Tanyoe, meunyoe model afdalu dzikri fa'lam anna. Hana bisa. Makajih hana gak peugah Teungku, hana peue meuratéb teuga-teuga Teungku, Tuhan nyan hana tuloe, nyang peugah Tuhan tuloe soe? Di kamoe keumeung teuga meuratéb kon meunandakan Tuhan tuloe, untuk kamoe jaga kamoe. Sebab nyoe tameuratéb bio-bio ureueng lagèe tanyoe nyoe deh han trok tiga palét bak musafah. Han trok, ujoe teh. Lheueh seumayang Maghrib di rumoh ujoe teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ujoe teh trok tiga palét ha. Seupeureulèe meukujoh-kujoh ju ié babah. Teungoh. Jadi peureulèe tanyoe beuseumangat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagèe nyan, meunyoe bahasa tanyoe berat, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju. Syaitan yoi. Intinya. Kemudian zikir itu mampu menegah si zakir, orang yang berzikir itu untuk melakukan maksiat. Tanyoe, tanyoe dek kah? Teungoh umpama jih keuneuk-keuneuk reuncana meu'en seulot. Nyoe kon inoe, pat laén. Nyoe umpama. Lagèe nyan dari keuneuk teugon meu'en seulot kheun ju afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hana jadi hadé guna. Pakon? Zikir yang mengantarkan kita untuk tak jadi kita bermaksiat kepada Allah. Ujoe teh. Meunyoe até tanyoe mantong udép, dek, ngon zikir, mampu dia melarang kita untuk melakukan maksiat kepada Allah. Nyoe adik-adik lôn yang muda-muda mantong, dek. Nyoe ingat awak nyoe. Awak nyoe bèk teuga tameu'èn slot, ka jipiôh meunyoe na nyoe. Hana teumeu meukawén awak nyoe singoh. Nyoe meuh meuhai jinoe. Meunyoe lalé meu'èn slot, pajan awak nyoe meukawén. Ingat ah. Oh Teungku, meunyoe meunang, Teungku, mangat tanyoe, Teungku. Judi itu tak pernah menjanjikan kebahagiaan dan kekayaan bagi pemainnya. Yakin awak nyoe? Hana ya. Maka oleh karena demikian nyoe adik-adik lôn nyoe teukeudi na umpama jih keuneuk-keuneuk meu'èn. Piôh judi. Nyoe meunyoe na jinoe mantong umpama jih, piôh. Cara piôh jih kiban, Teungku? Meutahap piôh jih. Cara nyang peurtama, sampôh aplikasi. Hana bisa, Teungku, teudownload lom, sampôh sigoe teuk. Ka lheueh download, Teungku, teudownload lom, Teungku, teusampôh, download lom, Teungku. Ka lheueh goe kudownload, Teungku, ka lheueh goe kusampôh, lheueh goe kudownload. Cok HP, lipek nyoe bidéh. Sebab nyoe peukara judi nyoe brat that peugadoh, Bang. Peukara judi nyoe meunyoe ka meu-ukheue bak até tanyoe payah tabôt lagèe tabôh utôm trieng. Utôm trieng tatôt, buboh trieng nyan itimoh lom deh nyan. Payah, iji na lhèe boh peunyakét nyan, nyang di mana nyoe payah tabôh. Nyoe lakèe meuah awak malam nyoe. Peurtama judi. Nyan judi payah that. Paki cara-cara, kiban cara cit, Teungku, tabôh judi? Bôh utôm jih. Kok utôm jih. Utôm jih toh, nyang ka abéh. Pakai HP tet-tet. HP tet-tet pada pasal slot, atu mudah hai. Kita teugon. Nokia tet-tet ah. Samsung pun lipat ah. Nyan dong pakai. Nin, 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 jeuet nyan. Nyan dong pakai. Eh kan? Hana gaya tanyoe, Teungku. Keupeue gaya? Ngon gaya nyan tanyoe lam nuraka tanyoe deh. Jinoe memang tanyoe nyan meunyoe peugah nuraka hana yo tanyoe. Pakon? Karena hantom tajak lam nuraka jinoe. Ureueng nyang ka lam nuraka, ureueng nyang ka lam kubu nyoe lakèe-lakèe ampôn keuneuk ék keunoe lom. Hana geubri lé Allah Taala. Keuneuk ék mandum. Ureueng nyang di alam barzakh, "Ya Allah, berikan kami kesempatan untuk kami taat kepada-Mu, ya Allah, kami akan membuang segala maksiat kami." Tanyoe singoh deh nyoe ka tamong lam kubu inan jih talakèe teubiet, han geubri teubiet. Pakon han geubri teubiet? Meunyoe geubri teubiet Allah Taala dak teujeuet duek nyan malam-malam nyoe. Awak lam kubu binoe jih. Drama kah? Maka penyesalan itu nanti akan timbul di kemudian hari. Meukarat nyan tengok. Nah ya, kena kok. Hoi. Ha kena. Pom ngon hanjeuet lom péh, Teungku, rugoe, Teungku, hèk that, Teungku, keureuja, Teungku, lom HP, publoe. Ngon lé. Cit nyan cara, dek, laén hana. Payah ha. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Nah, yang kedua. Penyakit yang payah tabôh. Minta maaf ya. Minta maaf, Pak. Penyakit meuinong. Nyang ka na pèng bacut ka lheueh keu mata burit lagèe mata kleueng. Nah, kan? Maka berbahagialah kalian, kakak, ibu dan teman bandum yang mendapati suami kalian tak punya uang. Pakon? Karena meunyoe lakoe hana pèng, peue galak itu gak, peue galak gak uji. Nyoe kon tanyoe cit hana lé ureueng laén. Sebab nyang ramè selingkuh nyoe hana laén ialah ureueng kaya. Meunyoe ka iteubiet ngon moto, oh ya Allah ya Karim. Maka bahagia awak nyoe. Meuteumé lagoe udin. Bapak-bapak, jeuet kureueng dijak keureuja. Nah, untuk awak nyoe. Nyan, nyan. Meunyoe lakoe tanyoe meumoto ijak beungoh, teungoh malam gohlom iwoe, ka meupikiran tanyoe. Meupikiran, "Oh, ija ka, oh, ija ka, dah, ka telepon ya ka, ka telepon ya ka." Dan jika meukampung bawa bung di ka telepon ya ka, ka telepon ya ka. Tahu nggak ya? Tapi meunyoe lakoe tanyoe ka tin ngon Honda pompong aja. Lhèe uroe hana iwoe, ka hana iwoe. Bukan aku. Meupikiran hana ya. Ah, ya, ya. Ah, ya. Tapi meunyoe tanyoe agam, Bang, hana pèng, kon tanyoe. Mayang yak mita inong laén, inong tanyoe. Mai jak ngon agam laén. Nyan teuma hadeup tanyoe. Serba salah, ha. Mit pèng, seulamat tanyoe. Le pèng, tanyoe musibah. Ha, teungoh peutimang sidroe, ha. Jadi kiban cit lagèe nyan, Teungku? Teungoh-teungoh dong. Mit dak bèk, le dak pi bèk cit. Jadi, meunyoe jadi, hana jadi-jadi cit lagèe nyan ju. Bak teungoh dong. Wah, kata bak teungoh-teungoh dong. Peureulèe pimpeuh na ngon peue tabloe, na abéh breueh na ngon peue tabloe, abéh minyeuk Honda na ngon peue tabloe, kemudian abéh pulsa lampu na ngon peue tapasoe, kemudian abéh beudak inong na ngon peue tabloe, na lôn teumeu aja. Nyan dong. Hana pun ka leubèh-leubèh dah. Ai Teungku, bak Teungku peugah, mam nyoe kon lôn peugah, kau cit peugah.